Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík, 12 mac 2019. Añí Nur Hawalong. Ónoraré Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé bicí better point, bicí zoruri point, fact finding machine zibá asé, Aung San Suu Kyi hoódde ibár tolo golai ero. Aung San Suu Kyi hoódde fact finding machine zibá asé, ibár tolo golai ero, OB 444 fata. Ibár mazé golot leikké dé, ibár tolo golai ero en hoódde. Bana fatalani, muinna cuñçiya, hala cuñçi, ibár kam bóle sóiyi dé, baki gán hoódde tolo golai. Ajib ciz. Duniya endilla bekuf, endilla goríbo ni aññí, yián te biccác no lage. Kiyólla? Duniyair mazé hodún decára maincé toré dottor mazé mokoddima gorí óre, international court ot mazé toré dottor loizai faijjé dé óile, Rohingya iín aró kessú goríbo. Mani ekka ekka forilé, aññí no fori en hoi nizam mari táke. Lori sori za. Zodi sé loiyóre durai asár ar uggúa maillé ar théng ukkar báñgiyóre guri ói gilé tói óre ót fade aññí foijjí de yián óiye na. Íbayé zu, íba tuáñr diri, sobor goró. Tóile zodi sé cúlum goijjé dé, héndilla zodi military iye goijjé dé, héndilla adamabazi goijjé dé, héndilla honó sabut nái. Tóile zodi sé héndilla sabut táileyo, yián decót mazé goríbolla ezazot diya zouk. Decót mazé yiánor bisar goríbolla ezazot diya zouk. Ar uggúa fact finding machine or zagat mazé Bormaye eke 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 fañssúa sóuwa machine bandiyóre akérettú Filipinor uggúa buri loi, Cainor ezzon loi, Japanor ezzon loi, Bormar duizon loiyóre dase COE zibá niki commission baindé, ibáre hodé support goró tuáñra. Hone hoçé haré zaiyóre amor goró só, ibáre support goró, ibár report sóiyi dé, 1000 foijjonto report asé Arkanor ibár, ibáre support goró en hoó. Ar hé beçi báiye Ruáingga no hoó, beçi báiye Ruáingga no hoó, beçi báiye Musolman en hoiyé dé héçe zaiyóre uddá uggúa koumor zator nam no dórodde. Uggúa koumor zati nam no dórodde. Musolman hoódde. Ruáingga no hoó. Ibá bicí boóut lamba asé bútore. Aró ki hoódde? Aziya zibá uggúa niki giya Raciar ambassador asé, híbayé dase kissú special boyan lamaiyé bana Aung San Suu Kyi la buli ore, Aung San Suu Kyi re dase ape goredde, special boyan kessú loiyóre, Aung San Suu Kyi re dase bala ape goredde asé. Raciar ambassador or antas loiyóre, hodé cúlum goijjé dé héndilla no táibo, toi Aung San Suu Kyi acá gorír izzot loiyóre ai faribó. Arkanor mazé ziín Musolman asé, Musolman ókkolé bicí issá kosúr Musolman ókkolóre hoitó saádde. Ar duniyaiye bisar di, yián bicí bura hotá óiye dé, duniyaire bisar di, ICC, ICJ mazé bisar goríyore, Rohingyar mamala sáf gorí faribó fán, Rohingyar mamala peceng óibo dé, héndilla tuáñra no buijjó, en hoté ki motor hotá. Raciar embassy ye hoór hoté. Bormar mazé zibá niki COE zibá uggúa giya asé, COE zibá commission baindé, commission ibá óiye dé bicí bura nosóli commission. Kiyólla, ibá ek zagar ezzon ezzon loi, homor mazé 15 wá óite 12 wá commission bandíyore manúic zagói, no táke, manúic zagói, ibáye commission bandé, manúic no táke. Akérottú ibá tíyai roiyé, ibáre bicí duk goríyore ibáye thikaiyé commission ibáre. Tuáñra ibáre support goró en hoór, Onsengániye, Onsengániye support goró en hoódde, ibáye bicí hók report, ibáre support goró en hoódde. Ibá baindé dé hone, híba baindé dé ibáye. Oñsengani saiyó. Lekin international ziyán ekkán zaga asé, honnán UN, tui edde aññí agagura duniyai miliyóre UN or mazé, duniya agagurar mazé e UN uggúa asé dé. Doñr komiti. Doñr komitiye basiyóre zibá niki komiti banaiyé, giya banaiyé, komicon banaiyé, komicon ibáye beci betar. Íbaye hoódde, íba edde ki eró? Íbar nise félai eró. Íbar honó ham nái. Íbar mazé golot leikké. Eén hoitó saádduwa. Ítara sóiyi no leké. Golot leikké. Tóile íbaye decór bútore hóbor loibolla zaito no don. Ata hañsor dec asé dé hítarattú zahán riport faiyé, beci fantastik. Añárar dá asé kissú Inglic zane dé maincé hoiyé fán. Hoódde fantastik, fantastik, fantastik riport dá asé íbaye eçé, fekt faindin mecinor mazé. Endila bidiyo edde odiyo giya loiyóre, leikká sabutor sáñte 444 fata fistha dá asé íbar ebbe dicá goríyóre uzu goijjé wa. Sairgúa foór, sairgúa sairgúa añctúa háñttua foór diyóre dá asé íbar ebbe uzu goijjé fata héddur loi zaiyóre. Rogóm uzu goijjé. Tóile híba, íba na sóiyi ói gelgói, íbaye goródde íba sóiyi óigiyói. Honnúaye, Oñsenganiye, ítara íbaye ezzone banai dé, tui ai, tui ai, tui ai, tui ai, uggúa komicon bañdai, eçé uggúa hók to hotábattára tulai. Eén hoódde íba sóiyi óigiyói. Íbar mozin amol goittó bóle. Tóile yián hotá hoddúrottu hoddúrot geló, yián haliya buzá zaibou dé. Kiyólla? Yián ítarar hotár mazé, cótor mazé cót surai asé dé, yián dá asé ebbere kamel goríyore daházar, hétalla buliyore. Toi kiyólla hók hoóde yián honomikká zaiya ói no fare, duniyai bekkúne deikké dé ekkán cisore, tuñí házai no fariba. Duniyaiye no dekíto, tóile házai faittá dé. Duniyaiye deikké dé hétalla, duniyar bazarottú házori nái. Insáf nái en hoi no fariba, insáfor zagat insáf asé, ekka deri yó, ekka dase sóore noó de yíanor yá. Zodi seittú ulum goijjé dé manúic táile, híba ítararé nize baze dito hoódde. Hoódde tuáñra añáráre riport yían do, añára yían loiyóre gorígi. Ítara decót táiyore riport yían noó fa, en hoitó saádde militeri seittú ulum goijjé dé yían. Decót táiyore riport yían noó fa. Uitara, UN ottú, ICJ ttú dase tarare riport yían do, añára yían bisar decót goríbolla ezazot diya zouk en hoódde. Decót mazé tui ki goríbi, Andangor maincóre culum goijjé de yían, jenosaid goijjé de yían, Andangor maincóre dase Andangor mazé cóhid gorí félai de ziín, Allar maá rahámot gorouk, hítarare zara sáñza diyé, 10 bosóror dóre sáñza diyé. Uggúa 10 zon mari félai de fáñci no aiyé, 10 bosóror dóre sáñza diyé, intú kála diyé, intú nela diyé. Híyan goríbolla bóle ezazot diya zouk. Tó fottí yían roón boni boni aiyér dua tó hodún héçe giyé, ehón pelim bára goríyore, zaiyóre no hoóiyo no farer, misá de yían hoóiyo fare, misár boittá misá óileyo zaiyóre hoói agoborer hotá endilla ari, héçe uore zaiyóre. Raiciyar embasidaré, Musolmanor ham ziyán, Arkanor musolmanor ham ziyán soler, Ruáingar ham, musolmanor ham ziyán, bisar ziyán, Ruáinga buli hoi Bormaye kobul nogorer, Bormaye musolman hoi kobul gorer yían. Musolmanor ham ziyán soler. Ham yían mokoddimar zoriya fáñs óibo de héndilla nái en hoódde. Mokoddimar zoriya, ICJ, ICC mazé mokoddima gorónor zoriya ham yían dase sáf ói zaibói de, kiliyar ói zaibói de, saksesful óibo de, cisiyán no, mokoddimar zoriya cisiyán no óibo en hoódde. Kiyólla híte pawar gorí hoódde, mokoddimar zoriya no óibo en hoódde. ICJ mazé zodi Cíyan amú ziyán ekkán dase uore nise óibo mamela, ki óñçibo, ki zitibo, hítara kessú gorí no. Yían óre sikiuriti kaunsilor mazé tuli dibo mamela. Age zete niki u keñri hoódde, keñri, keñri e dase, keñri mari diye, koumoré hoói diye. Yían eçé usol niso eçé za ó, íin loiyóre sikiuriti kaunsilot dibogói, sikiuriti kaunsilor mazé añáralla dase, ki ma goróinna asé, hoódde bidu maróinna asé, añárattí báfa no gorér. Añáralla bidu maróinna asé, añáralla eçé bidu mari dibo, yíantu furai giyói mamela. Hotá yían hoódde. Tói étalla bóliyoré, Raciar embesi ziba asé, ibe eda asé, hotá yián hoibar zede, yián beci zoruri hotá, buli ore tara da asé dóri raikké. Allah e beggúnore rahmot goró, kucíc goró, bái yián dua goró, Allahr maze ze ziántu fare, yiántu da asé, nizor koumor hammán age loi zaibálla buli ore, nizor hammán age loi zaibálla buli ore kucíc goró, sobse betar óiye de yián. Kiyóre kiyé hoibar nái, hala dola ar no hoiyó, hala dola no hoi, saf ho. Age zo, hala dola hoibar cómot uggúa aibó, hoiyúm e ottór maze, ita hala ita dola. Ehón no. Ehón endilla zoruri de, age añçibar ottór de. Zete hín no sine, hítattú insaniyot ó nai, din ó nai, dil ó nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.